تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 253. در این برنامه هنرمندان همایون خرم، فرهنگ شریف و مجید نجاحی شرکت دارند که قسمت‌هایی را در دستگاه چارگاه اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 253 تک‌نوازان.